Nisi de khnalaidu Radio Gupshup 94.3 FM, jo hai North East ka largest radio network, proud to be local. And ang jang naorai dongphadu, Janaring and Bezoi. Juthai and welcome to the studio. Juthai. Juthai. And bede jadu? Hamin dong. And what about you? Hamining dong, ningla? Angbo hamining dong. So, question singmani sgangha ang thiyanang ki, I really like your new songs. Thank you, thank you. And duha singladu, ebo gan nadini basao ha? Ebo gan khe jing Maising khe dedicate khlaiba ang, Winter, odebani title bo Maising ning dengkha. Okay, acha. And ebo gan ni khlaihi bili hard working khlaikha? Hard working khlaikha gisa. Ebo khe jing one and a half year ni sgang rebba. Oh, one and a half year? Ebo gan onde duha se record khlaibo. So finally, after one and a half year, gan release jakha. So rajirao ni duha gan khnari ladu. So, and gan ni bumu jakha Maising. And chadong dada ulining singphinlanang busi khe ki video ni khlaihi plan khlaikha na khlaiya and lyrics here rebba thihi. And duha busini gan gadain yaba Maising khe khnari ladu. Keep tuning Radio Gupshup 94.3 FM. Once more, welcome back to the show. Danvi hai aapke saath hai, ang jang dongphadu Janaring and Bezoi. So, duha phir se busi khe singphinladu. So, Janaring, ebo composition ni basao ha aspat sima thihi, and ebo gan ni basao ha bo? Ebo song ni composition ate ang de musi role giri, just rajabsning sapan de. Ebo song khe first demo khnari babu siyane, obaning ang hamsining hamjaokha, obaning bokha ebo gan khe de ang rajabma se. Okay, duha ulining Bezoi khe singlanang ki video khlaimane baoduna baoya, and lyrics here khlaiba and here ni credit rima thihi? Ebo ni khlai video jing baoya kho khlaima, ede confirm niya. Lyrics khe ang rebba, so-called rapper. Multi-talented. And special credit here ni rima? Credit jinthanen rilama, laini dia dia. Okay, and duha ulining singphinlanang ki phaiginyaba upcoming rajabthai dongya giri? Phaiginyaba dongla. Cha, thipya. Phaiginyaba tanang gan bejing sure niya. Nisi sure ya, sure niya. But I'm sure ki next year ha ulining gan gadain khlai baigonang thihi. So, lastly but not the least, thank you so much, Janaring and Bezoi. Isi time khaikho dada interview ribani. Khe opportunity rimane thank you. Ore jing bo ni show khe nai re. So, ujang ni signal maya bani. So, second option, ang bili interviews jadu, ang upload khlaiphindu social media ha. Ode aspat sma kho? Thal jabi. I like. Thank you so much. Thank you. So, eraning interview jamri ladu, and dinini interview busi jang bede jakha, write to me, that is 7399000943, and page ha bo message khlaiphudu, that is RJ Danvi 94.3 FM, and duha busini gan, Janaring ni gan, Nini Bumu khe ang khnari ladu. So keep tuning Radio Gupshup 94.3 FM, and we're proud to be local.